Ae, hari be sama. Oh no! Alae, te rezeki ndai ni. Maca nahu ka. Jadi, rezeki nggomi kese lo, mai sama, mai tolu ke, kese nggomi. Tio taho jawab ni, bune lao ndai harim ka. Apakah di hako ndai to bune? Kalaupun hako re, ti mungkin di hako tolu to. Kan ede persoalan. Iya, iya. Jadi ndai wicara, bune cara ndai e, antara ndai tolu e, raka dou siwe ka. Bune si menurut nggomi? Ta bune ni, bune ndai mera. Ake taho si ngobrol, ya tiwara poda fiki, mulai fiki siwe, ede mai pra nde tes. Nahu di ma ulu, nahu di ma lao ceko bo'o wa'u dou ka. Bune si? Nuntu si ceko bo'o re, moda mpa ceko bo'o dou ka. Pala masalahna ke bune cara ndai lao ta aka dei. Daripada cence kam ndai, ndai suit lalo, ma be ma ngolu ndi ma lao ulu. Ndede lalo, bra. Ajar, tunggu tio ndai. Mai, mai. Alhamdulillah, Om. De, nahu ngolu ni. De, karena nahu di ma lao ceko bo'o dou ka. Ya. Jaga darah kam. Pala yakin hati rakamu? Insya Allah ya, rakam tara. De lalo, coba. Kade lalo teknik tara, coba, oke. Coba wa'u. Jor. Nuntu ceko bo'o ta ede, coba wa'u, bra. Lao ulu nggak? Iya, ra. Hebat. Di raka kato inde aku e. Di pra lao na ka. Wati toi raka nde. Ndai dua ma lao mba ka, antara ndai dua mpa ma lao mba ka. Sia ka lao poa ka te prabi ka. Paling talo. No, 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 no. Kate orang. Amancawa, loa kenalan? Au si piki dou kese mu, di tio si na ta ake ando wara dou, ida humpe galap dou, amancawa. Au si midi kai mu, amancawa? Ta sampe cawa, berang mu kenalan de. Kombi na po, ni rabu ni kan oke. Dou kese, taku deka romo dou. Oh, no. Siwe nahu kan dou kama. Pai da siwe na dou ake ro. Kota ku no. Cuma na ono ilmu siwe ra baca mu buku sapa cinta, pala kombi na mpongi na, bune kombi na anu siwe. Kecewa nahu kamana. Raho mu kenalan ti cambe na. Sodi mu ngarana ti cambe na. Kecewa poda na, kombi na mpongi kombi dou siwe. Pala coba wa'u ma nuntu ente doho ni. O, nggahi ro mam ade nami. Pasti tola ba siwe nggomi. Ti loa rapi mu, cina e. Aina pana hari. Lao wa'u pu. Eda mu ando siwe ka na ustazah. Pala coba wa'u pu ente doho re ni. Kombi na loa mpa ba ente doho. Kalau ana wa'ura kecewa. De wajar. Ta tio wa'u ni. Kombi mami re ipi lalo rapi na de kan. Kombi nami ma penampilan-penampilan sederhana na ke ya kombi loa anu siwe. Yakin. Kombi ja ni. De kombi. Ndake wera. Nahu mpa ma ambi wa'u ke. Ulu pu ndai. Nah, de ulu nggomi, nggomi ni. De ti loa ndede ni. Masalahna ke ya, tio kai si ba penampilan ke ulu ba ente ra. Nah, de nahu si be lalo pun nahu. Kalau masalah siwe na de, so kai nahu e. Teka maci tala, hera e, loa wara wiri anam ka. Ake ta harus punya anjir nanti kena anak yang ada anak. De iyo, ndede si nam lao ulu ndede. Te karoci ra. Ndede si nam lao ulu curo-curo kan. De dou kese, amancawa? Loa pata angi, amancawa? Oh no. Cuek dou e. Paki pahu amancawa mai raka ba nahu re. De mbei kontu pala nahu mai raka ba dou e. Sampe ja amancawa, kasi ja ade nahu ma nuntu kese kan wa'u de. Nah, wa'u na hampir ku de kontu na cawa dou e. Memang percuma gante na we, cina. Nggomi fokus tio romo kai. Ndede si nam lao ba nahu ndede si. Kombi ngawa mpa akala incin ka. Dou hawa. Cina, mungkin nggomi fokus ya. Ke pala si anu siwe ka, ante na mpongi, mpinga itu je pati. Nggahi mada wali te doho ando mu imbi kene, kira. Te omong kosong sawe, mone nggomi doho dua ma ake. Nahu mpa ma lao na. Te lao, bro. Te taho. Lao buktikan wa'u poda si. Ake ba dou siwe nggahi sia doho da loa rojo, da loa nggahi, da wa'u au ni. Loa kenalan, ari? Ndake ku pala na. De ando ku dou ma au-au si nami ke, mai kenalan labo nggomi si. Tanda jawab ja pa, amancawa. No, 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 no. Ede, bau di kena rita kena kakek nana tuh kah? Kira. Ai boy, ando pancing lah kena bau de ni. De setan anu ni. Iya. Lo mau ando. Kami antik. Kami kotor e. Iya, makana lao paksa kalau mada. Dia pakai tadam paham makana e wa'u tinggal aku na anu siwe kombi ni. De sia ke ustazah kan, wa'u re kombi. Kami gini. Kalau saya nak kena lao paksa, kalau warna saya yang di ambi rau, kalau paksa. De sia ke ustazah ke, mampu mele no beki, pala si dou poro hongko kali. Ba ka bune mo tio na, ba ka bune mo tio na, oke. Ai, pala dou. Leo kan dou gini. Leo romo kan dou. Leo romo kan dou. Bau di kandake kai gini? Ala. Ada.